हैं? नहीं। पैसा कहाँ बा? अरे, ये आई वाला सिस्टम करे हो। ए भाई, बोवाई हमको। ए भाई, आए रे। अभी जान ले, तीने महीना चारे महीना रह गया, हमारे लड़किया होइहैं। तोहरे? अब कइसे चपक के बैठा है, इनका सहूर देख ले बन के। ये उनके बाप? बाप ना हो। इतना देर पेट पिराता है। टाइम होइ गया, जल्दी चली। हे, सुना, कहाँ जाता है? हाँ, माई। कहाँ जाता है? कतउ नाही माई, बस हम कहते हैं कि हींसे हरे आई थे कि बगल में। बनाया खनवा? हाँ माई, जानती है, चाउर डाल देहे ही और चटनी पीस देहे ही, आटा सान के गोलिया देहे ही, प्रताप आ गया, रोटी पोई ले, बस हम आवत है उन्हें से। अच्छा, अब कहाँ के ना लिया आया? का बताई माई, हर चीजिया बताऊ ना, समझी तो का उचित। हाँ। हाँ। इतनी जून को वलियान, ओ सबे खेते में, अब तू आटा सान के धइके जात हा, डहा, पकइहैं? तो चल रोटी बनवाई त तू खाए आ जाबे। अच्छा, ये तोहका चटनी सुबही धरे बा औ भात। का करी, जौन हमकी होइ पावत है माई करत ही। गए रहे लिया आवा, अब तोका बतावत ही, विदाई ना करेन बुढ़ऊ उनके जौन अटे, कहेन कि जब तक लड़किया होइ न जाइ तब तक विदाई न करबे। बुढ़ऊ के ना ने, हाँ। तोहरे बा कि हमार मेहरारू, तब ना आवइ। तोहरे का हवैया बा? वही तो बात के है। हाँ। अपना क सउखिया ना कि हमरो होइ। अरे माई, जा दे तू, लौटत ही त बनाइ लेबे न, आज प्रताप बनाइ लेइहैं भाई, आवत प्रताप खाना ना बनइहैं। इतनी टाइम भे तू भीतरी में घुसुरा रहा है, का चाउर चटनी? अरे हम कहत है ठीक है, जल्दी बनि जात है। तू जो ना दाल रखी बटुई मा, कम से कम 2 घंटा लगत दाल चुरे मा। 2 घंटा नाहीं, 4 घंटा। हम कबहूँ बनाए नाहीं न। जब का तू ओलियान है, तालुक हम सब चीज बनाइ लेइ। आँख हमार लाल होइ जात है जौन अटे, उही चुल्हौटी मा बनवत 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 बनवत। और माई रे, आवत प्रताप क सहेज दू, हम आवत ही, लौटत ही, हाँ? कतौ ना जाए के है, जा खाना बनवा, उठा जा जल्दी। अरे माई, हम कहे हाँ, नाहीं जा, तोहार कुल के नौटंकी देखत ही हम। माई हमरे त हमका जाइन न देइहैं, और कलहउ नाइ मिल पाए रहे, का बताई, लखतिउ हुइहैं। बहुत मिले क मन कहत ह, लेकिन करबे का करी, का करी? कुछ बहाना बताई तब मजा आए। आई जा, जा, सब कुछ बताई। यह के का जमटे ना? हाँ। 10 बिस्सा पूरा बोइ दे के आलू, जना, अस कर के खोद के बेचि ले। फिर से बोए के ओका जमा कर दे। हाँ, 5 बिस्सा जौन रहे, ओका खोदा जाए मार्च, अप्रैल, मार्च उर्च तक, ताकि जौन तो ओका जमा करे बन जाए। अरे, इतना होइ जाए त बहुत अच्छे भाव से चली जाए। औ का, अबे जान लखे हो ना बोए हैं। हाँ, और एक जने जौन अटे काल लौटबइ न भएन। अरे, कहे हुइहैं कि यार, रुक जा, बनाए हुइहैं कुछ, कहे हुइहैं खाए ला तो जाया सुबेरे, अब आए हुइहैं लिया के वहीं, 10 बजा था। खनवा क त आराम होइ जाइ। हाँ, ये तो है। जान ला बाबू, थकाई लग गया। अरे यार, इतना गोड़ा आरी आरी, जोते के ट्रैक्टर। घसिया के वजह से तना वह सरपतही घसिया देखत है, इतना इतना वलियान ये है जैसे गंजी के वो। चला। नहीं, देखो, देख, देख। ओ माई। हाँ भाई, हो गया काम खेते का? हाँ माई, अब उहे 10 बिस्वा जौन अटे जोता उता हुआ है। अरे बहुत ये सरपतही घसिया, इतना इतना ओलिया आई ई अपने खेते में रही नाइ। अरे ये वही। रही, हाँ। ट्रैक्टरे से जात है। ट्रैक्टरे से नहीं, इरखा दोख में, हाँ, बहा देते न जरिए, जानी उहे बहा देन, ओकर जर बहा द्या तू पूरा। चला। ना, ना, ठीक। अरे राम हो। हाँ? अरे राम हो। कहीं देखा? अरे राम हो। का? अरे राम हो। अरे राम हो। का अब भा? अरे, बहुत पेट पिरात है। अरे त यार, अबे ढेर दिन बाकी है, अबे कई महीना भवा बा। अबे चौथा उथा महीना है। अरे लौटे मान पेट पिराला। अरे, उनके नहीं। तो? हमार पेट बहुत पिरात है। अरे, ऐसे पेटवा में ये कहूलत हो। आया हो। कब आए है रे? कब आए है? सबेरवा, ए काम हो। तो हुवाँ कतौ डेरा उरा त नाहीं गा हा? अब पता नाही, साइकिल इत कर रहे हैं। एक जगह खड़ा भ रहे, हुई नहरी किनारे, बस। एकदम हो। ले जा दवाई के बेटवा। तो चला जा, पेटे पिरात है, चला जा उनके, खाएन, हमका लागत बा ना, बना ससुरारी में बढ़िया चीज, खाएन, जनता है। हाँ भाई, दबाई के रपटेन। हाँ, खान की शर्तें है ये ना। मशरूम बनवाए रहन बुढ़ऊ ना हमार। बहुत शौकीन हैं। हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, उहे। एक काम करा। जा, चला जा, एतना ना अइठा त, जा दवाई लइ ला, उन्हीं कोठा से, दुकनिया से, उहे 2 रुपया के देइहैं दर्द के गोली। हाँ, बनाए होंगे खनवा। खनवा बन गया है? दुइ रोटी फेंके रहे तब दर्द होई बाबू। आया हो। मेहरारू नहीं आएगा। ऐसे कहत रहेन। वहीं से काहे, का? अभी तक ये ना कह रहे? जब तक बच्चा न होइए, तब तक न विदाई होई। हो, कहिए तो पनवा हो दिन आ रहा, कहीं आवा, ई भाई। कहीं त आवा कि हम आवत ही, ढेर कहानी बताई। एक चीज बता देती बाबू, उनके सबके बाते क विश्वास न, फोन कुछ और कहिहैं, बोलाए क बात कुछ और कहिहैं। ये नहीं तो बात क विश्वास न, का जानी ग रहन कि नाइ। हाँ? अरे, गा न रहा होते न तो लावा दे जाई। लावा? का दे रे? लावा चबा, सही होइ जाएगा। जा, दर्द का तो अब है, जा दर्द का दवाई ले ली। नाहीं रे, नाहीं रे, चलत है। हाय राम हो, हाय राम हो। का होइ गै? का हमका लागत हुईं कुछ अंट बंट खाएन हैं यार। इनके लागे वही एक हाल रहै, इनका नीक चीजे से मना न करिहैं, तबे पेटवा देखत नाहीं, निकरत चला आवत है। हाँ, वह हाल या है, खाए से चुकबे न करिहैं, एक नन्हइये से आदत या है। खाए लागे त हप्पन कइले लइ ले, अउ डारि के बहाए दे। कुकुरे के गोरू का खात नाहीं रहा ढंग से। वह हाल या है। तो आए ना, खनवा फिर। चलो, खनवा बनवा जाए। कहाँ? चाउर बनाए हैं, चटनी बनाए हैं। बतावा। वो चला जात रहेन आटा सान के धइ के कतहूँ, त हम बोले हैं कतहूँ जाइ के नाहीं, जा रोटी बनवा, त गएन जैसे दुइ रोटी सेंकेन वैसे भइया इनकर पेट पिराए लाग, का जानी कतहूँ जात हैं कि फुरै पेट पिरात है। पिराए लाग है। अबहीं से पिराए लाग। तो हम कहे कि कई दिन वो सबे टहले में हैं, अइहैं तो रोटी बनइहैं, अउर तू चटनी चाउर धरे है चुरइ के, कई दिन चलब चटनी चाउर खाइ के। समझिन में ना आवत है, हरामखोर करत का बा हियाँ। वही घर में ओलियान है, का जानी का करत रहा। कहत रहे। हाँ बाबू। एके हमका कुछ लक्षण ठीक नहीं लागत है। माई कहत है का अबहिं से पिराए लाग है। और सबेरे के आए आई, अगर हुआँ से दिक्कत होते का, त पहिले से न दिक्कत रहते, आवत त एतना करबो त न करते। और एक चीज, माई कहिन ना है कि बताएं, रोटी या चटनी कुछ बनाए रहेन, चावल डाले हैं, तबे जात रहेन तो रोकी इनका। ई बहाना हमका लागत, वही तना जाई देखी का। जा देख, जा देख। लेकिन आज इनका अगर होइ ना, तो ठिकाबो न करे, बहुत होइ गा। जा देख, आवे तो आज इनका कचर दीन जाए, मिल के कचरा जाए। कहिए कहीं। माँ। हाँ, जा। बनाए रहे लेकिन खाना। हाँ, हम चलते हैं मन में, जा। हरामखोर। आज इनका हम चलत ही सबूत के साथ पकड़ब, तब बताउबे केतना सही हैं, केतना झूठ हैं, बहुत कहानी बताए रहा हैं। ये पहुँचूँगा ही, तो देखत तो ना है ना। भौजी, ए भौजी। तोहसी गुस्सान अही छोटकऊ, बोलब ना, का करइ अउबे भया हा? का भौजी? कुछ नाहीं, काल कहाँ रहा तू? अरे का बताई भौजी हम तोसी, हम चला गए ससुरारी, हमरे जौन भइया करन आए ना, फोन के कुछ भर देहे रहेन, और उहे हमरे मेहरारू हुआँ से बमक गई। कहिस आवा तो का लिया चलबे। अरे हम जान ला जौन जौन बहाना बताए, जौन जौन बहाना बताए है कि का बताई, अगर तिनको मिस खाई होइत ना, तो अगर मेहरारू आइ जात घरे ना, न तोसी बात कह पाई, न तोसी मिल पाई, न कुछ कह पाई, तोका बताई। हाँ, त पहिले बतावा का भवा, फिर कैसे कैसे का कहा? जान दिया भौजी, इतना हम झूठ बोले अपने मेहरारू, इतना झूठ बोले, अगर उ डायलॉग हम फिल्म उल्म में मार देई तो 10-20 हजार रुपया हम पाइ जाई, तोका बता दे। अपने मेहरारू के जान दिया, इतना बढ़ चढ़ के बताए, इतना झूठ, इतना झूठ। आ जौन रोवन रोए, मगरमच्छ के आँसू बहे लाग हमरे, जान दिया। हाँ। सही? के आई भैया? बहुत कलहा है तू भी। ए, बाद में इनसी बात करे। मेहररुआ फोन करती है का? नाहीं भौजाई, ये एक आदमी के दोस्त हैं। कहत ही छोटकऊ। हाँ। काल हम बजार गए रहे हैं। हाँ। चाउमीन लाए रहे, बड़ी मस्त बनी रही काल के चाउमीनिया। अउर बताई, इमिरती लिआए रहे हैं। अरे का बताई, रहबे नाहीं भए भौजाई, तोहका बतावत ही, नाहीं त हमार फेवरेट आटे। अउर सुना, हम आवे क बहुत कोसिस करत रहे हैं, हमरे जौन बुढ़ऊ रहेन हैं, अवइन ना देहेन, कहेन, "मेहमान आज रुकबे करा, रुकबे करा, रुकबे करा।" तो रुके क परि गा हमका, हियाँ सब रहीन, भाग के एकदम 4 बजे उठे, तोहका बतावत ही, हाँ, लगाए साइकिल, आइ के पहुँचे घरे लप्प से। छोटकऊ, हम बहुत रात भे लखे तोहका, सही में बतावत ही, मुला हमके लागत आय धोखेबाज हया का। नाहीं भौजाई, मैं आई, तू बतावत का, तब भागत चला आई। हम सोचे जौन वो पैसवा मांग ली ना, 5000 रुपया। पैसवा? लाए है का? पैसवा हम लाई। हाँ, लाए तो हाँ। पूरा 5000 है, एका ल्या। बढ़िया। अब सड़ियो खरीद लेबे। हाँ। रुकी रहा। सड़िया कहे ही ना, तोहका पहिनाउब त पहिनाउब साड़ी, अबहीं नाहीं, लेकिन अब एका पहिले रखा पैसा जितना है, आज नाहीं, अब फिर मतलब कौनो दिन अगर हमार देखा भाई, अब कमात उमात नाहीं, तोहका बताए देत ही। एका कहाँ से लाया छोटकऊ? अरे जानती नहीं, बहुत यार दोस्त हैं, दोस्त से मांग के लाए। सही। तू टेंशन जिन ल्या, ई का जिन पूछा कहाँ से लाए, कहाँ नाहीं, तोहका जौन खर्चा पानी होए, निसंकोच कहि दिया करा, तोहका जौन चीज चाही, सब लाइ के देब, तू परेशान न होवा। हाँ? अबे छोटकऊ, सड़िया का अलग से देबे का? महंगी वाली साड़ी लाउब भौजाई, जानती है, महंगी वाली। जा हुआँ शोरूम से लेके, हुआँ है 8-10 हजार वाली लाउब, तोहका बता, जौने का पहन के चलबू ना, तब तुहिन का लखी। चलते ही छोटकऊ, एक लकीटिया बनवाइ लेब। हाँ, कुछ भी करा, हम तोहका दइ देई, कौनो दिक्कत नाहीं ना। और जानती है, हाँ? हाँ। काहे डेरात बाटू? डेरात काहे? का भाई, भौजाई, ये मुँह लखत रहत है। एक दुइ लौंडा देखत गया इधर उधर, देखत रहत ना नीक लगते। देखते नाहीं जेका देखे क होय। और जानते भौजाई, अभी जान ले, 3 महीना, 4 महीना रह गया, हमरे लड़किया होवइया है। तोहरे? मतलब हमरे ना, हमरे मेहरारू के। नाहीं, तोहार पेटवा बढ़वा लागत रहा, हम सोचे लागत है तोहरे ना है का छोटकऊ। अच्छा, ई बतावा, आइ जइहै, आइ जाई तो जान ला मुलाकात तो न हो पाए, मान के चला। अरे, वैसे बगदाए रहा, जब होइ जाए ना। बगदाए तो रहे, जौन बताए रहू ना, झूठ पे झूठ इतना बोल के जौन आटे कैसे कैसे कहि के हम कहे, रोके ना, चलबू हुआँ ना, तोसी कपड़ा, लत्ता, चौका, बर्तन, तू पेट से आ, तू बतावा, तोका जीते जी जौन आटे मार दइहैं, जिन चला। हाँ, तो जान किया बुढ़ौना फिर कही, रोए जब ना, एकदम जान लगी, कही, "हाँ, बहुत सही बात कहत हा।" तो रुक गई। जब होइ जाए ना, त छोटकऊ अउर काम बाढ़ि जाए, जनते नाहीं, कहि द्या, "अब लड़िका पोढ़ाइ जाए, तो एकट्ठे साल खांड़ में आऊ।" लेकिन हमरे घर वाले नहीं मानत हैं ना, हमरे प्रताप हैं, हमरे बाबू हैं, हमरे माई, ये सब जीव खाइ डाए हैं, तोहका बतावत ही। सब बात छोड़ा छोटकऊ। हाँ। मान ल्या, काल नहीं आया। हाँ। तो आज कैसे तू एतना देर कइ द्या? हाँ। अब तोहका का बताई भौजाई, विश्वास माना, हम रहे खाना बनवत, चाउर डाय देहे रहे हैं, आटा सान देहे रहे हैं, आ चटनी पीस देहे रहे हैं। निकले जैसे घरे से, माई हमरे थाम लिहिन हमका। माई जब थाम ली, जानती है, कहीं कतौ ना जाए क है, कहीं जाइ के बनवा खाना। हाँ, तो गए, जानती है भौजाई, तो पेटे के बहाना बताए, लागे चिल्लावे घरन से। बहुत कलहा है छोटकऊ। हाँ, चिल्लाए, घरे आए त बाबू घरे आए रहा लखत, कहेन तुरंत जा दवाई लेके आवा। दवाई लेके बहाना दिए त, ई तो तोसी मिले, ई सोच ले। बहुत कलहा है, एक मतलब। चला फिर ठीक है, जा छोटकऊ, फिर नहीं, बहुत बहाना कइके आए बाट्या, हमहूँ डेराइत ही, जा। कुछ बनायो नहीं? आज सोचे थे खा ली तोरे हाथ से। जा छोटकऊ, रोज थोड़ी बने रही, त काल केतनी रात भे लखे हैं तोहका हम। हाँ। चला संझा के आया। हाँ? संझा के? हाँ, बनाए रहबै। अबे थोड़की चाउमीनिया बची है। चला ठीक है। हाँ छोटकऊ, जा। मुला जानत हा, जा। अरे राम हो। का बा भाई? बनाए माई, रोटी बन गए। प्रताप अब ना लौटेन? नाहीं रे, नहीं लौटे। उनका हम कतो भेजे ही। अब वो जौन दवइया लेइ गए रहेन, अबे वो ना आएन? नहीं। का बताई हम? लखात है कि बीरबल का खिचड़ी चुरे। नाहीं माई, बन गया है, रोटी के बन गया है। चाउर जौन आटे करे हैं, दाल डाए ही। हम कहे, तोका जौन आटे रोज रोज चटनी ना नीक लागत। समझू? अलुइया बोउबे तो डाई तो मंगाइ ला ना, जब बजट ना बंद होइ जात त बिलेक दुकानो पर ना मिलत। हाँ माई, प्रताप आवैं त बस उनका हम भेज देई। हाँ, अबे ब्लॉक में मिलत बिया। नहीं, नहीं, सही कहत अहा, पहिले से लइ लेना है, उहे बौनी भरदरात है ना, तो उहे जौन आटे ओकर से। कस हो? हाँ बाबू। अरे यार, कहाँ रह गया हा? रह का गए? जौन बात बता देब ना, पहिले ऊ का कहा थी, खदिया लावे के है यार, डइया नाहीं तो मिलबो न करे तौ। हलुइया में हाँ, दे जाई, लेहे ना आई फिर ना। वो जब ये हमरे पैसवा ले ले है। लेहे आवा। का रे आवा माई, नाही हो, भले उ सब ठीक आ, लेकिन जेबी में वहीं हाथ डाऊ अपना थोड़ा सही आ। अरे का दूसर केहु है, तू न धरबे उठउबे त आन केहु? नाही, ठीक। आन की जेबी में हाथ न डावे। हाँ। जेबिया म से पैसवा का हो गया माई? 5000 रुपया धरे रहे। भैया, हम ना जानी। जब माई के दे, तो माई सिरजि के धरे। अउर जब माई के ना दे, तू जब जाए है, तो भले का। जेबिया म का हियाँ घरा से चोर लागा है का? का भैया, तू उतना लिहा? अरे बाबू, फिर उहे बात करता ह। हमका उहे तो मांग ना लीत, 10 रुपया यार, चाहत उहे तो मांग लीत। आखिर माई घरा में तीने चार जने अही। अब 5000 रुपया तनिक ना होत माई, यार। हम और भैया जानबे अच्छा, नहीं ये बतावा, करी। हाँ। यहाँ कहा, का भा? अब हम मुँहे से ना बताउब, देखा देते ही। नहीं भाई, मुँहे से बताए भी हो, बढ़ाए चढ़ाए के बतावत ह। ये रोज कहानी हमका बतावे ना, आज देख ले। आप सामने माई ये सब चीज खाई रहे हैं, तुमका बतावत है। सुना। सब बात छोड़ा छोटू, मान ला काल नहीं आया, तो आज कैसे तू इतना देर कर दिया? आप तुमका का बताई। ये का हरामखोर कुत्ता। सुना, का? पहले देखा का ओकरा तहाँ जौन चाउर डाल दे रहे हैं, आटा सान दे रहे हैं, आ चटनी पीस दे रहे हैं। इनका तो लतियावा आप तबो। माई हमें थाम नहीं उनका। माई अब थाम नहीं जान दिया, कहीं कतो ना जाए, जा दवाई ले लिया। दवाई नहीं बहाना दिए था, ये तो दिन वाह, दवाई के बहाना गा ह भौजी से मिला। हाँ, हाँ, ये करना पड़ा। चला फिर ठीक है, जाए बताओ बिना, बहुत बहाना। जेकरे पाले पड़ा ह, भीखो मंगा देंगे, इहो मान हमसे। एका का बताई, एका का आदमी फोन लगाओ। और एक चीज, मेन चीज ये है, देखबे ना भैया, जौन हेरान है। पूरा 5000 आए निकल 5000, मतलब, वह पाई। सही है। हमार मन बोला है। लेकिन अब एक हियाँ 50 रुपया मांगे तो रख। कहाँ, अबे वही रहन है? निकले वाला रहन, हम दौड़ के भाग गए, हम कहा, "नहीं, जान देंगे।" इनका भीख मंगा देइ है, जेकरे चक्कर में पड़ा ह, इहो मान चला। भीख तो मंगाइन देंगे। 5000 रुपया तनिक उहो कम, भाई। उ कम रद्दी बा, उ धौताली क पतोह जौन यहाँ है ना, अबे इनका गदहा घरे हम का बताई, का जनी का ओकरे देख ले हैं, का इनका चाहे कितना मारा, का चाहे देख कितना ले बा, मारा। हमारी समझ में ना आवत, ये हरामखोर। तब तो मेहरारू नहीं है, हम कहे बा। हाँ भाई, कही माई तू सही चीज। ये जो ना तो हुआँ कुछ बहाना बताए होंगे। ये खुद बताए हैं बहाना, ना तो ओए अउती, ओह दिन फोन करे रही का जरूर, तबे आई रात रुका हा। समझ गया कि नाही? ये बताए हुइहैं, तो नहीं बतइहैं, का बताए हैं, या तो वही बता सकत हैं, वही के मन फोन लगाओ ते यार, तब तो मामला सही हो जात एकदम। कहा त भेज दी वीडियो ना। नाही, वो तो भेजा ही का है ना, पहले उनसे पूछा का कहेन। लेकिन हमका मारी हैं वो दिन। के मारी? बता, अरे नहीं भैया, वो दिन फोन पे देख अरे हम इनका गोड़वा काट देब, हरामखोर कुत्ता। वाली बात जब वो दिन बताए है तो सब कहें झूठ है। आज ही बिना वीडियो हम बनाए लेहे ही, वहीं भेज दे। बहुत सही कहा, बहुत सही काम हाँ। कहे है का जान ला। अब उनका पता लागे। माई, एसी कुछ पूछे कि नाहीं ना? नहीं, नहीं। का भा, का नाहीं भा? नहीं। सब कुछ गड़बड़ा है, एकर धीरे धीरे नस पकड़ा। रुका, रुका। आ जाए तब ये, समझा? आवत, हाँ? आवत, हम बोल रहे हैं। तो वो दाल डाए है भैया? हाँ, हाँ। आ वो देखे क्या है? हे भैया तो आई गए। कस हो? हाँ बाबू। बेटवा आराम है, पेटवा का? हाँ बाबू, दवाई दे रहे हैं, खाए ही आराम भा है। चला अल्ट्रासाउंड भियान लई चली करा दी तोहे, जौन कुछ हो सामने आ जाए। सारी बीमारी बाहर। नाही बाबू, अल्ट्रासाउंड की जरूरत नाही ना। तो के जान डेरा सका गयो हुआ, काल तो जौन अटे कि तो ओझा क दिखा देई। नाही, दिखाओ जरूरत ना है ना, आराम हुई है। सुई उई तो ना लगाएन? नाही, सुई ना लगाए हैं, दुइ खुराक दवाई दे हैं। कहा तही कि तो दिखा दे आए ले यार। आराम। नाही, हम ओझा क बोलवा देते हैं, अगर होए दु-चार मुक्का मार दइहें, भाग जाए सब। कुछ होए, सारी बीमारी खींच के डील पे हाजिर कइ दइहें यार। अरे वो आराम हुई जे बाबू, दवाई दे हैं। तो जा देखा बेटवा, दाल दे उनटे डाए यही, हाँ, हाँ। और वो तई देख ले, आराम हो तो नहीं ठीक है। जाई। नाही, नाही, रह दे, रह दे, हाँ? जा, जा, जा। जा बेटवा। यह डॉक्टर से ज्यादा इनका विश्वास है, आराम है। देखा, हरामखोर, कैसे जौन ते कलाकार है, हैं? एक काम करा, अब दुलहिन के फोन लगावा, अब दुलहिन के फोन लगावा, लगावा। बाबू, हमरे गेम रिचार्ज ना आया है। हाँ ना, देखा हमरे में होए। हाँ, लगावा। अब वहीं सब पता लग जे का जौन यहाँ ना यहाँ हो बीमारी सारी आई जे। देखा इहीं म दुलहिन वाला नंबर बा। पीड़े न होए हम जानते हैं। इहे आ का? हाँ, हाँ, इहे। अच्छा। हाँ। सुनाता नहीं। हेलो। हेलो। हाँ। दुल्हन। नमस्ते बाबू। नमस्ते, नमस्ते। का हाल? यहाँ काहे बरे आऊ ना आए? कैसा है ना, का हुआँ आई? अरे, हियाँ जौन बाटे, का कहत ही, इनके चाल चलन तो का सब बताएन तो प्रताप? अरे आए दिन हमका बताए हैं, सब जने बहाना मार के बुलावे सोचता है, आई ही काम करे। मतलब? मतलब का, हम सब जानते, हम का बताए हैं, कहेन अबे आवा जिन बाबू, अरे ऐसे कहत ही सबका। हाँ। जा काम करा और का। ल्या प्रताप से पूछा। हाँ, नमस्ते। हाँ, बोला। भाभी खूब चूतिया बनवा दिया। का? काव काव उल्टा सीधा कुल बताए देहे रहा, ऐसे कुछ नाहीं बाटे यार, इन बतावत रहेन, हाँ। का बताएन? काव बताएन, हम पूछत रहे, कहेन ऐसे कुछ नहीं पे मदद करे गए रहे, पैसे वैसे ना तो झूठे ही कहत रहेन। अच्छा। और का? तो झगड़ा लगवाई देबा। और कहे तू सब खाना ना बनउतू, कुल इनहीं से काम करावत है? देखा था, हाँ, तो हमसी ना हो, हमसी करावत हाँ, जौन बताए देहेन मान लू, तो तोहका काहे खुदा ना मानी? अरे सब सामने कहेन, कहेन कि हमहिन पूरा काम करीथे, कुछ नाहीं करतेन, कराए लेकर खाना ना तो वो बनाए लेकर है। तो मतलब? हाँ, बोला। यार रोई रोई कहत हन, ये किरिया कसम खातन, कहेन सब झूठ बोलत हैं। मतलब वो रोए देहेन, बहुत कुछ होई गया, उनहीं क मानी जाए, हाँ? जब ऐसे करे हो, तब करत है नाहीं, हाँ, क्या? तो तू उनके कलक न पहुँच पउबो, इहे बतावत है। हमका पहुँची जरूरत ही नाहीं बाटे। हम इतना तो जानते है, तू सब इतना कलाकार है। ये तो हम उल्टी। का कहे, तू सब का चाहत, बेटी हमार काम कइ कइ के मरि जाए का? नमस्ते। नमस्ते। हेलो, हेलो, समधिन, नमस्ते। नमस्ते समधी। कहत ही कि, हाँ, बतावा। कि जौन, मतलब, प्रताप बताएन सब झूठ होई गे? आ, झूठ का हो, भैया मार रोवे लागेन, गंगा जल उठावे के तैयार होई गे। तो तू सबे का चाहता, बहुत चाल लेकिन तू सबे करत है भाई, माने के दमाद हमका बहुत सीधा मिल गया बा। हाँ, ई तो है। हियाँ त बताएन कि वो सब खुदे खराब आदमी यहाँ, भेजे के ना राजी यहाँ। आ हियाँ हमसे त कहेन, अबहीं पूछे है, आज सबेरे आएन है, जब पूछे त कहत हाँ कि वो सब कहत हाँ बिदाई न होए, यहीं रहिहैं। कहेन, "बाबू, हम बहुत कहे, लेकिन ना मानेन केहू।" अरे, हम पूछे, ये किरिया कसम कहेन, अम्मा, वो पठवा जिन, सबे काम लखत हाँ कि रोटी ना पावत हाँ ढंग से खाए के। दमाद इतना समझदार है ना कि इतना हेरत तबो न पावा। अच्छा, ठीक है, दुल्हन के द्या तनी, दुल्हन के द्या तनी। हाँ, हाँ, ल्या। तो बता दे। हाँ। हाँ, बोला। मतलब हम पिचाली अही, हाँ, इकट्ठा कह दिहा तू सब। ऐसे कामइ करत, अब का करी हम? हाँ, तो हाँ, तो हम तोहरे लगे जौन चीज भेजत ही, एका देखा, तब देखा हम कितना पिचाली ही, के गलत है, के सही है। तोहरे सब का भेजत है? अरे वही उतरिए आखिर, हाँ, जौन पट्टी बंधी है, तो खुल जाए। देख लिहू दुल्हन अपनी आँखी से, समझ गयू? हाँ, ठीक है, भेज, हम देख लेत ही। हाँ, ठीक है। नेट कनेक्ट करावा, हाँ। बाबू, बताई। ठीक है, रखा। हाँ, भेजा, रखा। का बा भेजत ह? वीडियो है। ये सबे तो आगी गोड़ धरे यहाँ। हने ले नेट कनेक्ट हाँ। कर। के के वीडियो भेजत? पता ना, कहेन भेजत ही, देख ला। अब आवे तब। जाती है। हाँ, तबहीं आज हमका देखत कि हम आई, अब वहीं पिचाली होई गे हमार। अरे तो जैसन छला तो बा। छलाई दिया, अबहीं देखिए गोड़े के तरे जमीन गए। हाँ। चला, अब पहुँच गया है। देखिहैं तब आँख खुले इनका। पहुँच गया है। चला, ठीक है। इनसे खाना बनवावा जात है, आए? बनवत हम सब है बाबू सब घरे। कितना ई का करे, हमरी समझ में ना आवत है, हैं? अदहन डाइ के पैंट बुशर्ट पहन के निकल जाता है, ओकरे बाद इनसे काम हम सब अच्छा, ये करावत। बतावा, हाँ। अब का कीन जाए? आप तो करिए ना, जौन नहीं करे नहीं को। पैसवा, इनसे पूछा ना हो एकदम। जा बुला ला। पूछा पैसवा, पैसा रखे रहे, देखा का बतावत है। जा बुला ला, नहीं हम आई का? लिया आवत है। भले आइए, चला बाबू बुलावत है। दलिया चुर गई। हाँ। देखु तोरे बुढ़ऊ कैसे चाली है, हुसियार है सबे, समझू, जा हुआँ बनवा खवावा, और ओकरे बाद तू मर जा, गदेला चाहे हो चाहे जिन हो। कहाँ हम जाइन जात ही? हम जाइ न देब पहली बात, बहुत हुसियार है सबे। का बाटे, चरचरात जाता? चरचरात का नहीं बुढ़ऊ फोन के रहेन, बहुत होशियारी करता हैं सबे। का कहत ह? कहत ह, काहे का आई ना आए? अब मेहमान देखा कैसे रोवत रहेन हियाँ। कुछ नहीं दुलहिन, मेहमान एक नंबर है, सब जान ल सब बेवकूफ है। बेईमान है सभी। सब जान ल, चाल चलत है कि खोज जाए। इनकर हमेशा कैसे आदत है, इनकर सब काम चली आई ना, इहरे ना ऐसे सब तोहरे आजी यहाँ वो नहू का, और जौन तोहार देवरवा बा, उ तो बहुत पिचाली बा। के अगर बेटा आइ गए ना, तो उनसे एकदम हम बतलाइ लेब, उनके जो छोटकऊ बेटौनू है, कह दे ढेर होशियारी हमारे घर में जिन देखा आपन बियाह ना कर सकत ह, कइले मेहरारू आइ के बनवे खवावे। क्यों पूछे या? वीडियो ना आई बेटे। आइए। हाँ। इनका देखा, मेहरारू के लगे कइसे गए हैं। देखत ही। अब कैसे चपक के बैठा है, इनका सहूर देख ले नीके। के, उनके बाप? बाप ना हो। हाँ। ओ, ये कसम के लिए खात रहन, हिया रहन। देख ला, खर्चा पानी देता है। देखा तो हूँ। ये तो मेहमान के आवाज है। हाँ, साड़ी देता है। हमका लागत है, ये सही बात किया था। अब पैसा देता है। फोनवा को लगा के देखा। का फोन लगाई अब? सही बात न बा, दुलहिन हमका त लाग देख ले यार, चूतिया बनाई चला गन, तू सब उनकरे बाती में आइ गया हा। फोनवा लगावा, मेहमान के लगावा पहले। हमका लागत है, ये सब चाल चलत है, ओकरे बाद इनके घरे वाले सही है, मेहमान गलती है सब। रोवे लागिन तो इनके ओर समाज जी देखा त, कैसे रिकॉर्डिंग के है यहाँ। दुलहिन हम इतना ही जानत रहे, नहीं तो जान लगे, वही लगते हैं, जौन अटे, जौन नहीं, तवन कह दी। अब चुप रह, रुका, फोन लगाई, तब देखी कहाँ है। लगा के देखा, उठावा थिन, पता चल जाए अबहीं। स्विच ऑफ है। ऐसे इनकर हमेशा जब साई इनकर ये नाटक है, स्विच ऑफ कर ले। हमका लगता है एक बार तो कहीं छोड़ के गवा वहाँ। हाँ, तो कल बोलत रहे, वो दिन बोले नहीं आए दू हमका। बोले का जौन बाटे न बुढ़ऊ। हम कहते दुलहिन हो। हमका लियाइ चला आ जाई। तू ना, अब आई नहीं, आज दिशा तू उलट है। अब बिहान जाऊ। कल सवेरे चलबे और इनका जौन अटे ना, इनका हम बार बने दिन तो कहिए कि फलाने बाबू और प्रताप सही बोलत रहे, मगर इनकर बात माना ना एक्को जने। इनके बाबू हमको लागत सही है, सब और का? यही आ जौन अटे, बेईमानी। अपने मेहरी लड़के के नाई देखे, दूसरे गाँव जौन अटे हुआँ। चला जाए द्या भाई, जौन होइगे होइगे, बिहान सवेरे लियाए जाया, उहाँ रहा। इनका भाग जाओ तुरंत, सारा पता कइ लिया पहिले। जान के हमका ना लियाए जात रहेन, सोचे नहीं रहब, अपने मनमानी ऐसे घूमिहें सबके साथे। अहिए तो मार रोवत रहन, छकछकाल करत रहन, गंगा जल उठाए ली, लावा। हाँ, तो वही टाइम उठवा देब, गंगा जल उठवा देब, वही घरान के हम समझ में आ तो गया। दई दी, ती ही उठाए लेतेन, लेकिन तुहिन बिगड़े लाग गया है बहुत। अब का बताई, हम जौन हिसाब से रहन, हम तो काजी दुलहिन ना भाई, हमरे गुस्सा से एकदम जान ला, हमारा भाई शरीर काबू में ना है। चुप रह, तो ज्यादा हमारे गुस्सा लागत है। गुस्सा लागे ना, गुस्सा लागे वाला काम है के? हाँ, चला। चला। बिहान सवेरे तैयार रहो, जाऊ। बिट्टियो वो सब रही, चला पहली बसे से। बाबू हो। बन गए भैया? दाल ओल सब चुइये उतार दे रहा, अच्छा हो। अच्छा। बिहान अल्ट्रासाउंड इनके करावे के परबे करे, नहीं दिक्कत था हो भैया? हाँ बाबू। वो जबिये से मेरे पैसा ना ले गया 5000? नाही बाबू, हम का करब पैसा, पहले ही बतावा, 20-25 रुपया रही हमरे लगे। हाँ। गए दवाई कराए ले। कहो। हाँ। ई बतावा, तू लइ ग्या पैसा? हैं? तोका हम कइयो जगहा देख चुका है, उन्हन लौंडन के साथ, कहे साथ छोड़ देना, तू उनके साथ छोड़ देना, बहुत मारा, नहीं, पैसा तू लइ ग्या ना, का करे लइ ग्या पैसा? पहले बतावा, हैं? का करे लइ ग्या पैसा, हैं? हम ना लइ ग्या है यार। मरबो करब, जान लागत। पैसा लाइ दे दिया, वो रखा। बैठा, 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 बैठा। कौनो काम मांग नहीं सकते, निकाल ला फालतू में। अरे, जब हम लाइन ना गा हई, तो का मांगित ना, 10 रुपये ले खुद बिना मांगी थे, वैसे ना हम तोहका जानत ही, कइसे हा तू। हम कहा थे, लाओ, दे दे पैसा। का? 5000 जो लइ गया है। हम? हाँ। बाबू, हम का करब पैसा? कहाँ लइ गया पैसा है? कहाँ लइ गया पैसा है? हम कहाँ लइ गया है? हमका कौन काम है? पैसा लाइ दइ द्या, कइ दिन पूरा, तोहका बतावत ही हम। पकड़ मोबाइल। हैं? ये सब गंदी बात। हाँ बाबू, का बा? हैं? पैसा कहाँ बा? कहाँ बा? एका लइ जा, खियावत यहाँ, भौतालिक पतो। बस का करी, के जाए के करतूत, हरामखोर कुत्ता के। हमका बतावा, त लइ ग्या हा। रुक जा भाई, बोलू जी ना, जेका बता देते हैं। कितना बहाना करे, कितना पेट पिरात है। हमका बतावा, त लइ ग्या हा, अपना उड़ावा, बोल। तहाँ। बोल सही सही। का बाबू? पैसा लइ गया कि नहीं? हाँ, बाबू, लइ गया। दिखाओ कितने रुपया। एक वीडियो दिखाओ। जौन जौन तू करत हा ना, तो हाँ, हम पिचाली यही का हो, मतलब, हुआँ मेहरारू जाए का, का बताए रे? हाँ? कि ये सबे अब हुआँ से भड़की है। अयो ना यार। 5000। अरे, ये एआई वाला सिस्टम करे। ए भाई, वो भाई, हमको ए भाई, आए रे। ये एआई वाला सिस्टम करे। छोड़ दे। छोड़ के हरामखोर कुत्ता ही जात है दूसरे दुनिया। ऊ करे गोरुवारी करे। ये तोरे डल्ला कि ना डल्ला? हम ना भाई, नदी किनारे बैठे रहे, ओकर जोड़ दे हैं लड़की के साथे। अरे, ओरिजिनल वीडियो हमका ना, हम इतना अनपढ़ ना है न गँवार। ई वीडियो पहुँच गए बा तोहरे ससुरारी। अब तोहरे समझ में आए। अब देहा जवाब तू। अब अबे तक हमका सब चूतिया बनाए रहा ना। अबे हम सब खाना बनवावत अही। देखा बाबू, कैसे बतावत हा, एआई से जोड़वाए दे हैं यहाँ। जा माई, तू खाइ ले, बन गया है। जा तू खा। इनके चला, खाई जाए। एक चला। हरामखोर का हाँ। बताई था।